تہٕ گنہٕ چے پچے، وُنیو چھُکھ بچے پھیرٕ واپس، تُہۍ لٔگِو پھیرٕ واپس۔ آیو گوٗلی سمزٕے چوکس، ژوجُک میٲنِس موقعس پٮ۪ٹھ، لگے وہی ژوجُک میٲنِس موقعس پٮ۪ٹھ۔ گرِ تہِ چھُنہٕ کارا کران کٕہٕنۍ۔ مےٚ باسان، کرو کیٛاہ؟ بہٕ گٔیاوُس کامہِ نا۔ تٔمۍ دوٚپ، 2 بجہِ پتہٕ آوُکھ۔ مےٚ دوٚپُس، وٕنکٮ۪ن کیٛاہ، وٕنکٮ۪ن سُل چھُ۔ ژھۄٹھ۔ مگر بہٕ کیٛاہ کرٕ وۄنۍ؟ مےٚ نَے چھِ کارٕے کانٛہہ۔ واے، کرٕ کیٛاہ بہٕ؟ مےٚ نَے چھِ کارٕے کینٛہہ۔ مےٚ باسان، آز لوٚٹاوو خلق۔ آز یِمو بُتھِ۔ نہ، مےٚ ہۄتھ گامَس تَرٕے بہٕ، تَتہِ زانہِ نہٕ مےٚ کٕہٕنۍ۔ یَتھ منٛز چھُ مےٚ عزت کَمومُت واریاہ۔ بہٕ گژھٕ ہا ہور نا، تَتہِ اَنَے بہٕ، تَتہِ اَنَکھ بہٕ تِم لُٹٲیِتھ۔ تہٕ پَتہٕ تَرو نٮ۪بَر۔ اَوا، بہٕ گژھٕ ہا کٲم نا۔ تہٕ بہٕ لاگے ژھیٚنمٕتۍ دٔدمٕتۍ پَلو تہٕ وۄنۍ چھُ بیٚچھنَے، بہٕ گوٚوُس ایموشنل۔ اَوا، بہٕ گژھٕ ہا یِتھ کٲٹھۍ نا، کارا تہِ چھِنہٕ کٕہٕنۍ، اَوا، بہٕ نیرٕ۔ گۄڈٕنِکۍ پٮ۪ٹھَے ٲسۍ عادتھٕے ژوٗرٕ کرنَسٕے، اَسہِ نَے پوٗرَن کُنہِ کارسٕے، وٲے کُنہِ کارسٕے۔ مےٚ باسان واریاہ سۄمہِ مےٚ وۄنۍ۔ اورٕ تہِ چھُنہٕ خریٖدارا کٕہٕنۍ، خریٖدار نا، اورٕ چھُنہٕ کانٛہہ فقیٖرٕے دِوان۔ بہٕ دَپَس، اَتھ ہا چھُ پولیو گوٚمُت۔ یَتھ لَگہِ مےٚ ڈیزاین تہِ۔ یہِ چھُ اَصٕل، زبردست اوس زبردست۔ مےٚ باسان، کٲنٛسہِ گوٚو دیُن ییٚمیُک مُشُک نا، گۄڈٕ گٔے اَتھ 50 ؤری یِتھَے کٲٹھۍ اَتھ موزٕ نہٕ چھَلنَے۔ وۄنۍ دَپو أمِس نا، أمِس شخصَس یَتھ دِ مُشُک، اگر کانٛہہ دۄہہِ نہ لڑٲے، أتھی مُشُک تہٕ أتھی بیٚہوش پانَے خلاص، أتھی کَرون۔ کیٛاہ ترکیٖب چھُس بہٕ لاگان؟ آہا، موزٕ تہِ پیوٚو کَڑُن، کیٛاہ چھُ پٮ۪وان کَرُن زینُن؟ یہِ چھِ محنتٕچ کَمٲے، یَتھ کیٛاہ کَرو؟ یہِ چھِ محنتٕچ کَمٲے، بہٕ چھُسا کھٮ۪وان زانٛہہ حرامُک؟ بہٕ چھُس نہٕ کھٮ۪وان حرامُک، میٛٲنِس ہَڈِ بۄن چھُنہٕ وَسنٕے حرامُک، یہِ چھُ حل حلُک۔ کیٛاہ مےٚ باسان۔ اے، کیٛاہ مےٚ باسان کُس تام۔ وَلہٕ سا، خۄداے کٔری مدد۔ وۄنۍ کوٚر مےٚ ژوٗر۔ بے پتر، ہمشیرا، بے پتر۔ ہاے، ہاے، مےٚ گوٚو چون اِنصاف لگان۔ ہمشیر چھا کانٛہہ؟ اَوا، نہ۔ ہاے، ہمشیر۔ بے پتر، بے پتر۔ ژٕ وَن تہٕ مےٚ اَکھ کَتھ، ژٕ وَن تہٕ مےٚ اَکھ کَتھ۔ یَتھ بَنیو نہٕ ژےٚ بندیجا وندیجا کینٛہہ؟ کیٛاہ وَنہِ، رَٹیا مُشُک؟ کیٛازِ، کیٛازِ، کیٛازِ؟ یَتھ نَے چھَلنٕچ فرصت تہٕ بندیج کَپٲرۍ آو؟ ژٕ وَن تہٕ مےٚ اَکھ کَتھ، ژٕ کَتھ پٮ۪ٹھ لوگُکھ، ژٕ کٔمۍ واتنووُکھ یَتھ بیٚچھنَس تام؟ کیٛاہ وَنَے؟ مےٚ اوس، وۄتھ، تھوٚد وۄتھ، تھوٚد وۄتھ، تھوٚد وۄتھ۔ اے، بہٕ چھُسا تھوٚد وۄتھنَس لایق ژےٚ چھا باسان؟ اے، پھُٹُے کَمر، وَل۔ وَن جلدی، وَن جلدی، وَن جلدی۔ گۄڈٕ چھُنہٕ أمِس عقلٕے۔ ژےٚ ژٕ اوسُکھ کیٛاہ تام وَنان پانسٕے سۭتۍ۔ یہِ پھٮ۪رن چھُنہ، یہِ اَکھ بوٗٹھ کھۄر پیوٚو کٕنُن اَمہِ موٗجوٗب۔ مےٚ پیوٚو موزٕ کھۄر یَتھ لاگُن۔ یہِ چھُ بوٗٹھ کھۄر، یہِ چھُ خبر کیٛاہ، یہِ چھُ ژٔٹنہٕ بجے شک۔ دِتہٕ کینٛہہ مدتھا۔ ژٕ کیٛازِ کران کہِ یہِ؟ ژٕ ما اوسُکھ ریپر اوسُس برونٛٹھ۔ کیٛازِ؟ مان ژٕ۔ کر مدد، اگر کرٕنۍ چھے مدد، کر مدد۔ ہاے ہاے۔ ژٕ کیٛازِ لٲج مےٚ ہنٛگ تہٕ منٛگے چاپا؟ دوٚپ کیٛاہ گوٚو ژےٚ، یہِ ووٚنُتھ مےٚ اوسُے بٮ۪مار؟ نہ، میں گونگا ہوں۔ بہٕ چھُسے چور۔ مطلب، ژٕ کِتھ کٔنۍ کران تیٚلہِ کتھٕ؟ اے، بہٕ چھُس نا چور ہُپٲرۍ۔ اے، وۄنۍ آے کر۔ خۄداے، ژٕ کرکھ مےٚ خۄشک، بہٕ اوسُس برونٛٹھ تیرے نا۔ وۄنۍ کر مدد، دِ سوچ نا۔ مےٚ چھُنہٕ پھُٹووٹٕے آسان ییٚتہِ۔ أمۍ کوٚر کیٛاہ تام ترٛووُن نظر۔ ژٕ چھُکھ افسر؟ آ۔ تیٚلہِ ترٛٲوزِ پونٛسہٕ دیُن۔ بہٕ چھُس CPU۔ کیٛاہ گوٚو؟ سینٹرل پرٛاسس یوٗنِٹ نا؟ آ۔ مےٚ باسان، یہِ دِی زیادَے پَہَن، یہِ چھُ بوٚڑ مۄہنیوٗ۔ رَٹ۔ أے، خۄداے پاپَر چھِ۔ أے، اَتہِ تُل، تُل واپسٕے، ترٛاو یَلہٕ۔ مےٚ آو کَمَن چھِ محنتٕچ کٲمٕے۔ دوٚپ، یہِ کیٛاہ دِتُتھ؟ 10 رۄپیہِ۔ دوٚپ، کیٛاہ چھُکھ کَران؟ أے، خۄدایا کِتھ اِنسان چھِ یہِ، 10 رۄپیَن چھِ یہِ دِوان؟ وَل، خۄداے کٔرِنَے کامیاب۔ نیر، نیر، نیر۔ وۄتھ تھوٚد نیر۔ ہے، ہے، گوٚو۔ نیر گژھ دَفعہ ییٚتٮ۪ن۔ ہے باورٕ ہیوٗ چھُکھ۔ گٔیا واپس۔ ہو، ترٛاو۔ نیرا تیٚلہِ بہٕ؟ اَسہِ چھِ محنتٕچ کمٲے، یہِ گژھ دفعہ، مےٚ کوٚت چھُکھ وَنان؟ ژٕ وٕچھ، یہِ کیٛاہ موٚکُر چھُ۔ ژٕ وٕچھ، یہِ کیٛاہ موٚکُر، أمۍ ترٛوو یَتھ 10 رۄپیہِ۔ کیٛاہ موٚکُر؟ یَتھ کیٛاہ یِیہِ؟ ٹاپ اَپ نیرِ یہِ؟ اَوا، مےٚ باسان ٹاپ اَپ گژھِ یَتھ۔ اَوا، ٹاپ اَپَے گژھِ یَتھ۔ تہٕ بیٛاکھ چھُ 10 رۄپیہِ، یَتھ گوٚو کَڑُن آفر نا، تہٕ کَڑٕنۍ گٔے ہُہ، مےٚ چھِ درٛامٕژ آز گولڈ رِنٛگ۔ آ، سۄے کَڑَے بہٕ۔ اورا بیٛاکھ، جلدی، جلدی۔ اورٕ تہِ چھُنہٕ وَنٲنی کانٛہہ۔ خۄدایا، کر یٲری۔ السلام علیکم۔ وعلیکم، بیٚہہ ییٚتٮ۪ن، بیٚہہ ییٚتٮ۪ن۔ او، خۄدایا۔ کیٛاہ بیٚہمو؟ وَل ترٛاو گۄڈٕ، پَتہٕ کَرو کَتھ۔ اے، نہ، یہِ چھُ بہٕ سوچان۔ وَل بیٚہہ۔ آ، وَل۔ پھُٹووٹ ہسا۔ پھُٹووٹ۔ واے، اَسہِ غریٖبَن گوٚو نہٕ پھُٹووٹٕے۔ أسۍ کیٛاہ وَنَے وۄنۍ؟ بہٕ نیرا تیٚلہِ؟ ہے، پرٛار سا، کَتھ گۄڈٕ بوز۔ بہٕ اوسُس گۄڈٕ واریاہ أمیٖر نا۔ بہٕ اوسُس واریاہ أمیٖر۔ اچھا۔ بہٕ اوسُس واریاہ أمیٖر۔ ہاں۔ پتہٕ گوٚوُس بہٕ غریٖب، ہاں۔ کیٛاہ وَنَے؟ یہِ چھِ زیٖٹھ دٔلیٖل۔ پَتھرِ پٮ۪ٹھ ووتُکھ ژٕ نا۔ آ۔ فون آو أمی ساتہٕ، وۄنۍ کیٛاہ کَرو؟ فون آو، ہاں؟ کیٛاہ آے؟ آے فونُک رِنٛگ دیُن؟ آے فون، ہے، بٹن دار، ہے، کَوَر۔ آسٮ۪س بٹن دار ییٚتہِ۔ ہے، کیٛاہ چھُکھ کران یہِ آے فون؟ اے، گوٚژھُم نا آسُن، ہے، نوکری ہے چھُس لوٚگمُت۔ پرٛار، پرٛار، بہٕ کرٕ کتھ، پتہٕ کرو أسۍ کتھ۔ اچھا، کر۔ ہیلو، السلام علیکم۔ اَوا، او، کیٛاہ ٹھیٖک چھُکھا؟ اصٕل پٲٹھۍ چھُکھا؟ اے، شُکُر رۄبس کُن۔ بیٚیہِ چھُکھا خٲرٕے؟ اَوا، شُکُر رۄبس کُن۔ او، بہٕ لوٚگسَے نا نوکری۔ او، نوکری۔ او، مال زینان مال۔ أسۍ کرو وۄنۍ کتھ۔ اے، اَسہِ چھِ تَتہِ خریٖدار۔ تو أمِس چھُ کیٛاہ تام نیُن۔ اَوا، بہٕ چھُسے دۄہ بٔڑ بارٕ فیکٹری کھُلٲو مےٚ پنٕنۍ۔ ہو، بہٕ لوٚگسَے نوکری، تو تیٖتیٛاہ پونٛسہٕ۔ اَوا، تُل، پتہٕ کرو کتھ۔ تو بہٕ چھُسے وٕنکٮ۪ن ییٚتہِ مُلٲزِم، او، کُرسی پٮ۪ٹھ بِہِتھ آرام سان پٔتۍ کِنۍ، زبردست چاے کپ واتان، یوٚتھُے سپیشل، تُل بیٚہہ۔ یتھ چھُ دود۔ ژھۄپہٕ کٔرِتھ درٛاو۔ مےٚ چھُنہٕ آز نرٕ ژۄپہٕ۔ درٛاو گۄلہٕ۔ ہے، بہٕ ہسا گوٚو مےٚ۔ ہے، بہٕ نہٕ۔ یہِ حظ چھِ محنتٕچ کمٲے۔ اَصٕل، مےٚ چھِ وۄنۍ تیٚلہِ دُسٲے وَل دِ۔ وَل دِ جلدی۔ یہِ تیٚلہِ پَلو وَلو کٕنٕنۍ۔ واے خۄدایا، وَل ترٛاوَن دُسٲے، کَم گژھِ کینٛہہ۔ اَصٕل، دُسٲے ترٛاوو، وۄنۍ کیٛاہ کَرو؟ ہَڑو، اَتھ چھُکھ نہ وٕچھان؟ اَصٕل گوٚو دُسٲے۔ وۄنۍ دِ ژٕ یہِ ہَن سورُے اوٗرۍ۔ 10 رۄپیَن دیُت، چھوڑ۔ بَے ترٛاو، بَے ترٛاو، بَے ترٛاو یَلہٕ، دِ کیٛاہ بَس۔ تجھے کیا لگتا ہے ہم فقیر ہیں؟ تو کیا ہونا؟ ہے؟ اے، ژٕ وَن تہٕ مےٚ گۄڈٕ، پیار سا، پیار سا۔ وَن سا۔ ژےٚ، مےٚ چھُ اَتھَس پٮ۪ٹھ اوے، یہِ۔ اَوا۔ ژےٚ کُس، مےٚ تُل فون؟ یہِ چھُ ٹیلنٹ آسان۔ ہے، کیٛاہ ٹیلنٹ؟ ژٕ چھُکھ مےٚ تاران پیٖس۔ وٕچھ، غریٖبَس مہ کر ظُلُم۔ تیرے نام۔ بہٕ نَے زانٛہہ نہٕ ظُلُم کوٚرمُت۔ ژےٚ کیٛاہ ظُلُم کَرَے بہٕ؟ تیرے نام۔ ہے، گوٚوُے۔ وَن سا۔ ژےٚ دوٚپُے، گۄڈٕ چھُ مےٚ اَتھَس پولیو کیٛاہ تام۔ یَتھ لاگ تہٕ رِکاڈ، مےٚ چھُ شوق رِکاڈ۔ لُکَن گاڈٕ آپراوٕنۍ تہِ پوٚزُے، مگر ژٕے چھُکھ ترٛٹھ ژھٕنان سٲرسٕے وٲلِتھ۔ مےٚ نے پانَس کھیوٚم تہٕ لُکَن کیٛاہ آپراو؟ ژےٚ نے کھیوٚمتَے سۄ گاڑ؟ ہے، کیٛاہ سا، أسۍ بوزو رِکاڈ۔ ہے، کُس بوزو؟ تیرے نام، لا لا لا۔ أسۍ بوزو یہِ۔ آہا، آہا، آہا۔ کیٛاہ سا وَنان نِبلا؟ کیٛاہ، ژٕ چھُکھا مےٚ یہِ وَنان؟ کیٛاہ تام فور سِکیر سِگریٹ۔ ہے، ترٛےٚ سَفر باسان، وَلہٕ بہٕ یِمہٕ پینہٕ کَلَس، بہٕ کَرَس۔ ہے، کیٛاہ ژٕ چھُکھ؟ رِکاڈ گوٚو کَرُن بنٛد۔ وٕچھ حظ، غریٖبَس حظ چھِنہٕ ظُلُم کَران کینٛہہ۔ ترٛاو پونٛسہٕ یَلہٕ۔ وۄنۍ ترٛاو 10 رۄپیَن۔ وٕچھ، وٕچھ۔ کِہیٖنۍ، ہا؟ رۄپیہِ وَکُف ترٛایہِ نا؟ ہاتھ چھوڑ۔ او، یَلہٕ ترٛایہِ۔ اَتھ ترٛاو یَلہٕ۔ او، ژٕ زانکھا مےٚ بہٕ کُس چھُس؟ او، بہٕ آسُس برٛونٛہہ۔ ترٛاو یَلہٕ۔ او، پوٚت ژٕ دوٚپُکھ، مےٚ چھُ اَتھَس دود، مےٚ چھُ اَتھَس دود۔ کُنہِ ساتہٕ گژھان تھوڑا نا۔ ہے، کِہیٖنۍ نہ سا چھُ گژھان ترٛٹھ۔ وٕچھ، وۄنۍ کَر کٲم نا۔ أسۍ کَرو یِم پَتھر۔ وۄنۍ ؤنۍ زِ نہٕ گامَس منٛز کینٛہہ، ہا؟ بہٕ تھاوُن چَندَس، ہا؟ یہِ بہٕ تھاوُن چَندَس نا۔ یِم پین لَگن مےٚ ضوٚرَتھ، ہا؟ یِم وۄنۍ گامَس منٛز وَنہِ کٲنٛسہِ، مےٚ چھُ عزتٕے کَم آمُت، ہا؟ یِم وۄنۍ تَتہِ، وۄنۍ نِیَکھ ژٕ، ہا؟ وۄنۍ نِیَکھ ژٕ 1000 بدلہٕ 2000، ہا؟ وۄنۍ چھُ میون کَتھ، نیر أسۍ۔ بہٕ کَرٕ، بہٕ مۄکلاو، بہٕ یِمَے شامَن ژےٚ بیٚیہِ حِساب کَرنہِ، بہٕ دِمَے ژےٚ بیٚیہِ ہَن، نیر۔ اچھا۔ اَوا، یہِ چھُ بِزنِس ایٹ اےٚ بِزنِس۔ نیر وۄنۍ۔ نیر۔ نیر وۄنۍ۔ بہٕ نیرٕ، ہا؟ نیر فنہ۔ ہے، باورٕ ہیوٗ کینٛہہ تانۍ، مگر أمۍ کِتھ کٲٹھۍ پرٛزنووُس بہٕ؟ کالٕے چھُ یہِ۔ وۄنۍ چھِ 10 رۄپیہِ بَچیمٕتۍ ٹاپ اَپَس خٲطرٕ۔ یِم پین زٕ لَگن، یِم دِمو دُکاندارَس، یِمَن تہِ رۄپیہِ 5۔ تھوٚد، مےٚ باسان اورٕ چھُ گام پَکان۔ تھوٚد، یِم ترٛاوِ نہٕ آز بٔچِتھ۔ مےٚ باسان سُہ بدبختہٕ چھُ، تٔمۍ چھُ بدبختَن ووٚنمُت سارنٕے۔ اورٕ چھُ کُل گام پَکان۔ یِمَن ہا بہٕ، یِمَن کیٛاہ لاگہٕ بہٕ ناٹک۔ او نو! بہٕ وَسہٕ یور۔ تو گامے ووتمُت برونٛٹھ، بہٕ چھُس وُنہِ ییٚتی نا۔ وۄنۍ تھاو ژٕ نظر، بہٕ کیٛاہ کرٕ۔ یِمن تَرٕ بہٕ آز فِکرِ۔ مےٚ باسان اورٕ چھِ یِم پکان۔ ژٕ کیٛاہ لاگان ڈام ہاو؟ ؤنِو حظ کیٛاہ؟ ہے، ژٕ کیٛاہ لاگان ڈام ہاو؟ آ گئے میری موت کا تماشا دیکھنے۔ زبان ایسی باہر آئے گی، آنکھیں باہر آئے گی۔ گۄڈٕ بوز، گۄڈٕ بوز، او گۄڈٕ بوٗزِو۔ بہٕ اوسُس نہ پنٕنۍ کمٲیی کران۔ کِتھ پٲٹھۍ اوسُکھ کران؟ یہِ گوٚو حرامُک۔ یہِ چھُ حلالُک۔ حرامُک۔ حلالُک۔ حرامُک۔ ترٛاوہون تۄہہِ بہٕ کینٛہہ، ہاں؟ تھٲیزیو یاد۔ کیٛاہ ترٛایَکھ نہٕ، کیٛاہ؟ تُہۍ کٔرِو، تُہۍ دِیِو مےٚ پِشابٕے یوت کَرنہٕ، بہٕ یِمہٕ اورٕ۔ تَب نیر جلدی۔ بہٕ یِمہٕ پِشابٕے یوت کٔرِتھ، بہٕ ہاوو تۄہہِ۔ نیر جلدی۔ تَب تھٲیِو گۄڈٕ نہٕ، کَر صبٕر۔ تھٲیِو۔ یہِ گوٚو یہِ، یہِ گوٚو یہِ۔ چھا؟ ہے، ژٕ ہسا تھاو پَتھر۔ ہے، رٔٹِو، رٔٹِو پَتھر۔ رٔٹۍ۔ وَلہٕ کینٛہہ چھُنہٕ، پَتہٕ پَتہٕ نِمو۔ یہِ تھاو، یہِ تھاو، یہِ تھاو، یہِ تھاو، یہِ کَر نیٚبرٕے۔ وۄنۍ کیٛاہ بَنیو سُہ؟ وۄنۍ کَر نیٚبرٕے، یہِ کَر، یہِ کَر۔ وۄنۍ کیٛاہ بَنیو یہِ سُہ؟ تہِ گوٚو تھاوُن۔ نہ، رُک سا، رُک سا، بہٕ کَرٕ طریٖق سان، رِکشا یہِ تہِ کَر، کَرِ یہِ کَر۔ یہِ تہِ کَرِ، بَس، یہِ تہِ کَرِ۔ بَس، بَس۔ ہے، یہِ تہِ کَرِ۔ بَس، بَس۔ ہے، بَس، بَس۔ ژٕ کَرکھا کِنہٕ نہٕ؟ بَس، بَس، رُکِو، بہٕ یِمہٕ اورٕ۔ یِنہٕ وۄنۍ ہسا چھُ سورُے چیٖز بنٛد، نا؟ اَوا، اَوا۔ 3 hours later. گوٚو، واریاہ ٹایِم ہے گوٚو۔ توتہِ واریاہ ٹایِم ہے گوٚو۔ وۄنۍ کیٛاہ کَرو؟ وۄنۍ نوٚنُے یور۔ باسان سُہ چھُ ژوٚلمُت۔ وَلہٕ وار مَلَے وۄنۍ یو، بیٚیہِ بَنیو موبایل۔ یہِ ہا گوٚو مےٚ۔ ترٛاو یَلہٕ۔ یہِ ہا گوٚو مےٚ۔ ترٛاو یَلہٕ۔ یہِ ہا گوٚو مےٚ۔ نہ، نہ، یہِ گوٚو مےٚ۔ دوٚپمَے، یہِ گوٚو مےٚ، دوٚپمَے۔ کیٛاہ دوٚپمَے، یہِ گوٚو مےٚ؟ Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita. وبرکاتہ۔ وٕچھِو سٲنۍ أزیُک نوٚو ویٖڈیو۔ اَسہِ چھِ سٮ۪ٹھاہ اُمید ویٖڈیو آسہِ تۄہہِ پسنٛد آمُت۔ ضروٗر پسنٛد آسہِ، کٔرِو سٲنۍ چَنل سبسکرایب، لایک، کومنٹ، بیٚیہِ کٔرِو پنٛنٮ۪ن دوستن منٛز شِیر۔ بیٚیہِ یُس پارٹ تۄہہِ خۄش لَگیو، تٔتھۍ پارٹَس کٔرِو کومنٹ۔ بیٚیہِ دِیِو اِجازت، اللہ حافظ۔